Tikajsis se tonal kema tojuanti tikamatise wan timoilhuise ipatika tlen tonahuatlajtol, tlen san tomaseualtlajtol. Na notoka Onésimo Francisco Procopio, wan ipan ni tonali nijnekiskia inmojuanti tlen techtlakakilia ma tipatiuika tlen tojuanti toaxka, ma tikamatika san maseualtlajtoli. Pampa nikani mokaua nochi itetika tlen tlalnamikilistli tlen kiualikatoke wan techkauiltoke toweyitataua, tosisnanaua. Kena, nikani tikixpantia ika totlajtol nochi itlalnamikilis tlen uajkapa techkauiltehke weyi tlanauatiani, weyi tlajtoltiani, weyi tomaseualpoyoua tlen kixmatiaya kenikatsa inemilis tlen sese tlen timaseualme, kenikatsa mokualtlalis tlali, kenikatsa mochiuas tokistli, wan nohkia kixnextiaya san ika itlachialis tlen kampa tojuanti tiitztoke tlahke panos mostla, kenikatsa tlanesis ikuikatl tlen yolkame, wan ininnemilis kixnextiaya wan kinilhuiaya kenikatsa tojuanti uelis timotlachilise wan timotlatlepanitase. Nikan ipan ni uextekapan tlali mehkatsa onka miak tlamanti tlen kenikatsa titenkixtia se tlajtoli, nochi tojuanti tikixnextia ika totlajtol intlalnamikilis tlen uajkapame, weyi tatame, weyi tlanauatiani, weyi ahkenijuanti kitohke ipan ni tlali tonelhuayotl. Yeka nimechtlajtlania nama pan ni tonal ma titetilika totlajtol, pampa ipan ya axkana san onka tlajtoli, xochitlajtoli, kuikatl, tlalnamikilistli, onka miak tlamantli tlen techyolchikaua, tlen techixpantia, wan techchiua ma tlen ni tiuextekapame wan tlen tinauame tipiaka se kuali tlalnamikilistli. Ma tikixnextika totlajtol, ma tipatiuika pan kaltlamachtiloyan, pan tlanauatilkalko, wan kampa tojuanti uelis timoketsase, ma timokamauika, ma tikijtoka, ma tikijkuiloka nochi tlen onka pan ni tlali tlen kisa pan toyolo, pampa ijkino totlalnamikilistli axkana mikis, pampa ijkino tojuanti tiitztose nochipa, wan nochi tlen techkauiltehke totatahua, tokoliua, nochi inijuanti eltos nikani. Totlajtol nel yehyektzi wan nel ipati, yeka moneki amo ma tikilkauaka. Wan kino, tlan ta nohkia tinauati keh na, amo xipinaua, amo ximotzahtzakua, wan xikaua ma sekinok mitzixpetlaka. Ta tiipati pampa tipia tlalnamikilistli wan ika motlajtol moneki tikijtos nochi tlen kisa nika, timachilia nikani wan tikitas sehkano. Ika miak tlepanitalistli nama pan ni tonali nimitsnohnotza wan nimitstlaneui ma tikamatika toneltlajtol, tomaseualtlajtol, wan san sehko ma tiyolchikauaka. Ijkino tikitase ikuaponali. Ijkino nohkia tojuanti tiitztose nochipa axkana san pan totlajtol, pan intlalnamikilis tlen sekinok tomaseualpoyoua. Mechkamaui tlamachtihketl Onésimo Francisco Procopio.